Me·asa me·chik dake dakjegipanan anga ia video-o aganatenga. Na·simangara chinggita kam ka·e cha·na man·jama? Oi, me·asa mangmang me·chik dake an·tangko tarigipa, me·chik dake dakjegipa. Ia video-ko na·a nikenchimode, na·a kratcha·bo jara na·a. Chinggita dake, indake kam ka·e cha·bo, kramchi ding·ol ong·katpile, indiba. Me·chikni gandin chindinko gane mana an·tangko me·chik ine tol·e, saksa sakgipinko mikcha ka·sa dake, saksa sakgipin tangkako rope cha·ana batede kam ka·e cha·bo, ian nambata. Jara tektek. Banoni ia mandera? Najing bajarniko me·chikni chola ba·rako bremingna me·chik dake tarie dakje·e mingna bajar ija, anti ija, rama soroko ija, video reels kal·enga, roramenga. Rim·na man·jok, sala biko thikse dokpet tange watna nangachim. Aro bini cho tarigiparangko oke mingna ua selengsi maibarangko so·gitchakpile mina watata salako. Angchi chachang andakako nikang ode biko sala dokpet tange watgenchim. Me·asa skako kratcha·atgipa. Me·asa skako ong·siatgipa. A·chik jatrangni bewal maia? Gipin jatrangkosa hijra dake tarie mana roramako nikachim. A·chikrangba da·ode hijra pil·engjokma? A·chikrangba da·ode me·asan me·chik pil·engjokma? Kratcha·na uigijagipa A·chik jatni bewalrang. A·chik jatni aganon gimikko man·gope agana gita daka. Indiba anga gimikko man·gope aganja. Bang·a manderangni an·tangtangko me·chikni gandin chindinko gane mana dakje rogiparangko nikani giminsa da·alo anga aganatenga. Indiba gisik sanabe namgiparang, A·chikni aganon gimikko man·gopede agana dongja. Indiba A·chikrang ine agan man·jok. Indiba anga ia saksani giminsa dal·e video-ko tariatenga. Jara tektek ia manderamo. Dokpet tange mana watatbona, angade dokako namnika ia mandekode. Nidik chong·mota. Me·asa ong·e na·a me·chik daka. Kratcha·na uija sala. Mek bo nongkora chakmongbil kabo ma mek bo. Ha? Na·a me·asa sanade. Na·a inoba dongan ade, na·a cha·uan ade, bag-an cha·uan ade. Ba·ra cholan cha·uan ade, da·o agantenga. Maina donenga ino me·chikni bagrangko? Na·a saniko cha·uenga, bakbak aganbo. Na·a cha·uenga, ia cholako baniko brea? Baniko? Right now. Na kena ra. An·ching babak. Me·chik me·asa. Ha? Maina indake tarienga na·a? Ha? Maina gana me·chikni chola? Name ku·chakbo, name ku·chakbo, bak. Aibi ong·gen da·o. Name agan. Nibo mikkangchi. Dokai, dokai aku sol. Dan aku dokna melok kumukan. Baba chitin su yang jok, eti sun bachang jok. Ha? Maina me·chikni bagko kenga? Sani bagko, maina me·chikniko? Ian oksam na·ba sani bagrang donenga ino? Ha? Maina donenga ino? Ha? Maina gana chola? Name agan, satkap nukna ne? Satkapgen. Maina donenga ino me·chikni bagrangko? Na·a saniko cha·uenga, bakbak aganbo. Na·a cha·uenga, ia cholako baniko brea? Baniko? Jara sala. Na·simangna anga video chu·gimikkode mesokatjajok. Na·song bang·an ripengrang na·songan dingtang dingtang media-ni dingtang dingtang channel-rangniko na·song nikengnok chu·gimikgipa video-rangkode. Andagemang, ia me·chikko ba me·asako anga andake aganatna sikenga. Ia me·chik dake an·tangko dakjegipara cha·okba cha·oksa, tangkakoba rope cha·enga. Aro uni gisepon, bia an·tangni bimangko surgery ka·enba bia an·tangko dakjenga inesa angade ma·sia. Ba bia an·tangko makeup-ba bia namen taria aro ku·rangba me·chik ku·rang daken agana dakenga. Namen nidik man·sa biko anga. Dokpet tange, supet tange watatna nanga salako. Kakang kote mana sajoni mana watasrang. Dakpleni dikatana dikit dake mana me·asarangko ong·siatgiparang. A·chik skako ong·siatgipa. Me·chik pil·na skang ode mainasa me·asa pil·srangjok? Mainasa me·asa ong·e atchijok? Sala ma·ni okoni atchie mana me·asa ong·e atchibae mana dake dakjee mana cha·ue cha·enga. Rope cha·enga sala. Bimangtangko surgery ka·e, bimangtangko ong·siate, bimangtangko tarie mana me·chik dake dakjea kraani ong·ama? Dagiming videode iarangsan, aro bang·dame agandamjajok, angade namen nidikamo. Dagimingna gitalgipa manderang ong·genchimode, angni channel-ko subscribe ka·na gualpanabe, sakantikon mol·mola.